General Thor, General Thor Gɛŋ, Bol Ciar, Lɔw Nuɛɛr, Lɔw Nuɛɛr, Bol Ciar. Ca duŋ jäŋni moc kɛ pek pi wat. Wat a cam i cor. Wat a cam i cor. South Sudan People Defense Force a cam i cor. Paul Nang a cam i cor. Garaŋ Ateny a cam i cor. Ca duŋ jäŋni moc kɛ pek. Cä na luek cäŋ a cɛ wa gaa. Cäŋ a bi Nuäär ŋɛɛny. Cäŋ a bi Bol Ciar ŋɛɛny. Cäŋ a bi White Army ŋɛɛny. Cäŋ a bi Gaŋ Dɔɔr Kiir ŋɛɛny. Bi na lac, bi na lac, bi na lac. Ca duŋ jäŋni moc kɛ pek. Kalam ana gut yom dak di. Da zutum nas bita hukuma di. You dealing with Nuer. When you dealing with Nuer, when you dealing with Nuer, when you dealing with White Army, when you dealing with Gaŋ Dɔɔr Kiir, when you dealing with SPLA-IO from Nuer, somebody have to be careful. Somebody have to be careful. Lana min ji̱ tuɔɔk fi Nasir fi shahar arba. Bɛ rɔ nyɔk, bɛ rɔ nyɔk fi Lɔw ini. Cɛ na luek a, cɛ na luek, cɛ na luek. Ana ma kasarta, ana ma kasarta, ana amalta warning. Olony, Olony is very smart. Olony is very smart. General Olony is very smart. Cɛ rɔ bar, mɛ cɛ Juba. Paul Nang, Paul Nang is very smart. Cɛ rɔ bar, cɛ wä Juba. Riek Gai Kok, governor, is very smart. Cɛ rɔ bar, cɛ wä mustashfa fi Kenya. Lakin nas de fadal fi juwa Lɔw dare. Nɛy ti ji̱ tuɔɔk ri lɔɔkɛ. Ca duŋ liɛl nyimanden moc kɛ pek walɛ. Ca moc kɛ pek General Thor. General Thor wä yee. General Thor, biba. Biba General Thor. General Thor Gɛŋ, biba. Bol Ciar, biba. Lɔw Nuɛɛr, biba. Nuäärɛ kɛɛl, biba. Buɔm Nuäärɛ, biba. Gat Ciɛ Mi Nyal kä Nasir, biba. Cam i cor. Cam i cor, ca duɔl moc kɛ pek. Ateny. Garaŋ Ateny. Garaŋ Ateny, we don't know, is missing in action. Is missing in action. Ɛn lat gɛrɛ ca liɛl nyiman moc kɛ pek, ca duŋ liɛl nyiman Garaŋ Ateny moc kɛ pek. Dɔŋ ci li̱w bä, thil ram ŋäcɛ. Dɔŋ ci li̱w bä. Kɔrɛ ya tɛɛr walɛ. Cä kɛ la malu alɛlɛ dɛ. Gal umän ma ci wal gak. Umän ma ci wal gak. Hukuma without Olony, without Paul Nang, without wali Riek Gai Kok. Hä? Ŋuci na ca na yɔŋ Salva Kiir ka. Ca jiɛŋ yɔŋ Salva Kiir, jiɛŋ ca yɔŋ Salva Kiir. Mɛrɛ Nyadɔw, biba. Man Mul Dial, biba. Gat Kuruac, biba. Nuäär kä kɛɛl, biba. Nuäärɛ kɛɛl, biba. Nuäär kä ŋuan, biba. Ba duŋ jäŋni, bɛ nɛy moc kɛ pek walɛ. Bɛ nɛy moc kɛ pek walɛ. It doesn't matter. It will never take month. Pay rɔmɔ. Ciɛ bi thuɔɔk kan duŋ jäŋ liɛl nyiman moc kɛ pek bi South Sudan. Biba wä yee. Biba wä yee. Riek Machar juuc naath kä jaarɛc. Just imagine. Just imagine. Cup, cup dɛŋkɛ. Riek Machar gaat dukum. Riek Machar gaat bi sijin. Just imagine lo Riek Machar gaat bara. Just imagine lo Riek Machar duŋ tëë raar. Riek Machar juuc ja̱a̱n wä jaarɛc. Riek Machar biba. A cam i cor. Ca kuc. Kä ta̱a̱ kɛ jɔk. Nɛmɛ. Ŋɔm liɛl ja̱a̱ni. Nɛmɛ. Liɛl nyiman ja̱a̱ni. It's a very big day for Ciëny Anuar. Two day ago, ca mɔthɔni näk. Ca kɛ duäc mac jaŋ. Because that's the only way, that's the only war they can fight. But they thought they will just go to Akoba, Akoba, duŋ Akoba cɛ bɛ juuni, duŋ Akoba. Bɛ jaŋ thuk. Duŋ Akoba, kalam Akoba dee bɛ inta min awala ta dɛŋga de. Ma fi bet ma gat kore lele fi Juba. Ma fi bet ma gat kore fi Bargazal. Aya General Thor amolo ne fi Law ini de. General Thor. Inta min South Sudan People Defense Force. Ma fi jenna, ma fi mara ma bukore lele. Bedel ma fi mara ma bukore fi Bargazal. Oburu ne de, yala musuku bakaja yom da ma fi bet. Ali mugruk, ali mugruk General, General Thor. Ci ladu lad. Ku duŋ ja̱a̱n moc kɛ pek. Make these people happy. Make Nuer on social media happy. Make them happy. You know, this Nuer, my brother Nuer, ci mare Nuer, looking bad news, bad news. Look at bad news. Ala ca Nuer näk, ca Nuer bok ri nhial, ca Nuer joc. Look jɛ, look jɛ, look jɛ. So utum, utum, SPLA-IO, u gaŋ dɔɔr kir. White Army, bi alert bum. Lana look bad news nuari. Bad news fi social media. Lana moja juai. Duŋ bad news. Icha SPLA-IO chaka juji jaŋ. Look je nuari. Look je man nuari. Look je man nuari. So you guys have to work hard. You guys have to work hard. Moja duŋ jaŋ ne pek. Moja duŋ liel nyaman Salva Kiir pek. Salva Kiir nyuna na uma bak dere dor. Galu deru shakal ma Nuer. Salva Kiir bi shakal ma Nuer. Zol ma indu kura, zol ma bi kalam, zol ma bi dor, galu bi shakal ma Nuer. Salva Kiir biga majnun, biga majnun. Cɛ yɔ̱ŋ ni Salva Kiir. Ajana yede nuar. Bi yeth kɛ nuaar kil. Jal saakir ci de luäŋ. Lo Nuer tarot nas fi Juba de, Salva Kiir bi jiri bi kura ta munu. Lo Nuer tarot nas fi Juba, Salva Kiir bi jiri bi kura ta munu. Nuer jay fi Juba, Salva Kiir bi jiri aduni Kiir. Salva Kiir baba, baba Kiir bi jiri bi kura ta munu. Yaw de Nuer jay fi Juba. SPLA-IO, ma ta wagif. Cuarɛ cuŋ kulu kul. Do not give these people a chance to mobilize. Madiŋ Bor lazim iwaga. Madiŋ Bor. Madiŋ Bor lazim iwaga. Madiŋ Bor. De yau nutam na in. Nutam na in. Madiŋ Bor lazim iwaga. Madiŋ Bor jɛn la riɛk SPLA-IO. Ɛ jɛn gua̱a̱ mobilization. Madiŋ Bor lazim iwaga. Ba duŋ Madiŋ Bor mɔc kɛ pek. Madiŋ Bor lo waga, riɛk nuaar jɛ thuɔk. Madiŋ Bor lo waga, riɛk nuaar jɛ thuɔk. Madiŋ Bor jɛn la riɛk nuaarɛ. Madiŋ Bor, Madiŋ Bor jɛn la riɛk nuaarɛ. So Madiŋ Bor, mɔc jɛ duŋ Madiŋ Bor kɛ pek. Kun walɛ lät mi dit, lät mi dit, lät mi thil pek. Cal duŋ liɛl nyaman ja̱a̱ni mɔc kɛ pek. Jaŋ puɔt i̱ jaŋ. Kani Stephen Dual puɔt i̱ jaŋ. Benson Kuany kani puɔt i̱ jaŋ. Pauline Metip kani puɔt i̱ jaŋ. Ɛ jaŋ mi beni walɛ. Jaŋ el bi duk Nuer alela de, jaŋ de ja min wen. Ɛ jaŋ mi beni. Jaŋ mi beni. El bi kili Nuer alela de, el bi kelim gal bi duk Nuer, lo John Garang ma dak Nuer. John Garang. John Garang died trying to defeat Nuer. John Garang died trying to defeat Nuer. John Garang mat u Riek Machar fadal. Salva Kiir bi mut u Riek Machar fadal. The same case scenario. De gal bi duk Nuer, de gal bi ja min wen. John Garang tried for 21 years. 21 sena trying to defeat Nuer. In the end, John Garang mat. U kala Nuer fi Junub. Salva Kiir el gad amul trying in 2013, 14 years, going on 14 years trying to defeat Nuer. Salva Kiir kaman bɛ liw u Nuer fadal. You cannot defeat Nuer. You cannot. You cannot defeat Nuer. No, never. That will never happen. You as an, ta god bas, shil salam ma Nuer. Shil salam ma Nuer. Your option should be salam. Salam bas, ma fi haja tani. Lakin lo your option number wahid de sila, ma ita dakal nafsak bi shual ta mushakil, shual bita mushakil. Lo your option, option bita Salva Kiir, the option ta John Garang. Awal talga bita John Garang darabu fi Bilpam, darabu be wa Anyanya Two, Samuel Gai Tut. Lan